Aquí inicia Tú y yo hablemos de salud. Anuu o'ttüin tü waashajaainjatkat aa'u soo'opünaa anaa. Buenos días. Bienvenidos a nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPS indígena Anas Wayuu para conectarnos con ustedes, los oyentes, afiliados, líderes, lideresas, agentes de salud, autoridades tradicionales y la comunidad en general. Todos los viernes de 6 y 45 a 7 a. m. por Olímpica Estéreo 89.5 FM, porque juntos gestionamos salud. Bienvenidos. Watta'a maalü waleemüyuu, wawalayuuirua ma'i jüpüshua jiakana, otta müshii wayakana joo waashajaain süchiki tüüyale wakuaippakat süpüla anainjanain waya. Tüüyalai sünüikimaajatü tü EPSI Anas Wayuu süpüla tü wantiraain weinshiwai, vierneswai, sünainjee a las 6:45 sünainmüin a las 7. Namaa na laülaayuukana sulu'u noumain, líderkana otta mataashii na wayuu süpü'üyakana joolu'u tü a'yatawaakat süpüla anainjanain waya. Tüüyaalain waashajaain sulu'upünaa Olímpica Estéreo 89.5 FM. Aka jamüin, wayakana kotteeshii süchiirua sünain anainjanain waya. Antüshii jia jüpüshua. La EPSI Anas Wayuu informa que todas las personas residentes en Colombia debidamente identificadas deben estar afiliadas al sistema de salud, excepto quienes pertenecen a los regímenes especiales o exceptuados establecidos por la ley. Estar afiliado garantiza el acceso a los servicios de salud y la atención oportuna cuando la necesites. Infórmate y verifica tu estado de afiliación. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü EPSIkat Anas Wayuu aküjasü jümüin wane'ewai jukua jiakana wamaajanakana, yaakana kekoumma nia sulu'u woumain Colombia süpüla eeinjatüin jünouktüinjatüin tü jukuaippakat jükaraloukseirua, müinka jo'uuyuule jia, jiale'eraapa müle'uyuupa jia. Otta sulu'u tü kachueetsekat Anas Wayuu, eirakaana tamüin sünain jaralin kamaajanain pia, jamüsü pia, keishi pia, achon pia, aikeiwa pia, watüjaainjatkat saa'u kasaali wayuu a'ttaain jümüin, wayaawatüinjatkat saa'u eere na ayuulii pünain, aunajünamaatshi pia sulu'u tü kachueera pi'itaakat sulu'umüin türa wane'ewai jukua. Che'ojaaka aka lotüin otta pansaain tü jukuaippa tü pünüliakat, pukuaippakat, pipia eeje'ewaire pia sulu'u türa kachueerakat. Tü EPSIkat Anas Wayuu, achajaajiraasü wakuaippa süpüla anaa. Anajünaashii waya natüma na anajüliikana saa'u anaa. El tema de la semana. Je joolu'u tü pütüjaainjatkat aa'u so'u semaanakat tüü. Muy buenos días a todos nuestros oyentes. Les damos la bienvenida a esta nueva emisión de Tú y yo hablemos de salud, el programa de la EPS Indígena Anas Wayuu, donde cada semana compartimos información clara y útil para cuidar tu salud y la de tu familia. Hoy hablaremos sobre la infección respiratoria aguda, conocida como IRA, y las enfermedades diarreicas agudas, también llamadas EDA, dos de las causas más frecuentes de consulta en niños, especialmente en menores de 5 años. Aunque son enfermedades comunes, muchas veces pueden prevenirse con medidas sencillas en el hogar. Por eso, hoy queremos compartir tres mensajes claves que pueden ayudar a proteger la salud de nuestros niños y nuestras familias. Para conversar sobre este tema nos acompaña el doctor Franklin Sarabia, médico pediatra y líder experto en salud infantil de la EPS Indígena Anas Wayuu. Doctor, bienvenido y gracias por acompañarnos. Watta'a maalü jümüin jüpüshua, anayaawatse saapüinjatüin tü pütchikat sütüma tü a'walakajütkat pütchi yaajee Maiko'ujee otta müsia tü yootookat sütüma tü EPSIkat Anas Wayuu. Talatshii waya jümaa jiakana wane'ewai jukua aapakana tü pütchikat müinma'a. So'u ka'ikat tüü, aashajaain waya soo'opünaa tü shunuikat, ayuulikat atüma nüsoso wayuu, ayuulikat atüma nüle'eru'upünaa wayuu otta tü aikat atüma ne'iruku na tepichikanairua, müinka na'yalajüle irrattüle, nnojo uuyuu, nnojolii watüjaain naa'u. Müinma'a yaa, watüjaainjatü aa'u apünüinsü kasa wayaawatüinjatkat aa'u, müinka watüjaain naa'u wane jintüi nünainre tü ayuuliikat. So'u ka'ikat tüü, anii aashajaashi wamaa chi doctorkai Franklin Sarabia, wane doctor süpü'üya tepichi, a'yataashi wamaa yaa sulu'u tü EPSIkat Anas Wayuu. Nia kajapulu'uka sukuaippa süpüshua tü tepichikalüirua sulu'u woumain. Doctor, para comenzar, cuando hablamos de IRA y EDA, ¿a qué enfermedades nos referimos y por qué son tan frecuentes en los niños? Anuu wane asakiraa nümüin, waashajaale süchiki tü pütchi IRA, jümakat alijuna, otta EDA müsü. ¿Kasa wanülüü waashajaakat achiki maa'ulu yaa, joutka ma'i sünain tepichi? Hola, muy buenos días. Gracias por la invitación. Las infecciones respiratorias agudas incluyen enfermedades que afectan las vías respiratorias, como resfriados, bronquiolitis o neumonía. Por otro lado, las enfermedades diarreicas agudas se caracterizan por episodios de diarrea que pueden llevar rápidamente a la deshidratación si no se manejan adecuadamente. Estas enfermedades son más frecuentes en los niños menores de 5 años de edad porque su sistema inmunológico aún está en desarrollo. Además, factores como las condiciones del entorno, el acceso al agua segura, la higiene y la alimentación influyen mucho en su aparición. Por eso es fundamental que las familias conozcan cómo prevenirlas y cuándo consultar oportunamente. Anuule nünüiki toktotkai, türa kanüliakat IRA müin, infección respiratoria aguda müsü alijuna, türa shia tü shunuikat, joutkat ma'i maa'ulu yaa, ayuuikat atüma nüsoso wayuu, otta türa motsosü saa'in tepichi sütüma, otta müsia türa EDAkat, enfermedad diarreica aguda, türa shia tü e'iijaakat, mayeinkat atüma tepichi, eere mama'ain tepichi, ashakajaamaatsü tepichi sütüma, aka sheetüle otta shi'itüle waneepia. Tü wanülüükat, jooshii jooshii na tepichikanairua süpüla süka jamüin, nayain ma'lanii aa'in, nayain jemeishiiyüli'inya, nayain motsoyuuyüli'inya, otta müsia, wuleesü tü kasa süpüshua, tü kasa aapünakat namüin, wüinkat alakajuusheesü, nasüinjanale wüin, sa'aka neküin su'lojia, neküin su'lojia, kasa süpüshua tü ja'ijaakat namüin, pansaweesü sukuaippa süpüla anainjachin wane jintüi, lotüinjatüin nukuaippa waneepia. Mamá gestante, recuerda que durante el embarazo todo lo que te protege también protege a tu bebé. Aplicarte las vacunas ayuda a prevenir enfermedades como influenza, tétano, VSR, difteria y tosferina, que pueden causar complicaciones en esta etapa. Vacunarse es una decisión segura que cuida dos vidas. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Na eiyuukanairua napüshuale, jiirakaapa jümüin ipuonnuupa jia. Jaa'inmajiraapa, jaa'inmajira jüchonkai jümaale. Pü'iteerü tü makuunakat sünain süpüla anainjanain jia juulia wanülüü, makat aka türa shunuikat, tétano, münakat VSR, otta müsia difteria, maa tü koochi tosferina jümakat alijuna. Müsüjase'e tü, jaa'inmajüleein aa'inmajiraajeena tepichikana jümaa. Jümakuunajirapa tü, loteerü jukuaippa jümüin wane'ewai jukua, anainjana jia piamale, püchon otta piakat. Tü EPSI Anas Wayuu, achajaajirasü wakuaippa süpüla anaa. Anajüna aa'uchii waya natüma na anajüliikana saa'u anaa. Doctor, usted nos hablaba de tres mensajes claves para prevenir estas enfermedades. ¿Cuáles serían esas recomendaciones principales para cada familia? Anuu nasakiraakat na toktotkai, saa'u nüküjüin süchiki apünüinsü shi'ipapa'a pütchi aa'inmajiraaika, jaralii joolu'u türa pütchi aküjünajatka wamüin süpüla wayakana na apüshiikana tepichi watüjaainjatüin saa'u. Hay tres mensajes fundamentales que pueden marcar una gran diferencia. El primero es mantener una buena higiene, especialmente el lavado de manos, con agua y jabón antes de preparar alimentos, antes de comer y después de ir al baño o cambiar pañales. El segundo es garantizar una alimentación adecuada y segura, incluyendo la lactancia materna en los primeros meses de vida, el consumo de agua segura y alimentos bien preparados. Y el tercer mensaje es mantener al día el esquema de vacunación de los niños, ya que varias vacunas ayudan a prevenir enfermedades respiratorias graves y otras infecciones que pueden afectar la salud infantil. Anuule tü apünüinsü pütchi joo, jiyaawatüinjatkat ala wane'ewai jukua jiakanairua, nashikana, neikana tepichikana. Palajana ma'i, wuleinjanain na tepichikanairua. Che'ojaasü wuleinjatüin najapü süpülapünaa neküin, süpülapünaa kasa süpüshua, süka wüin otta müsia süka jabón, shipuuna, otta müsia saainjanain tü neküinkat, wuleesü sukuaippa tü wüinkat namüin. Wane pütchikat, jia anainjatüin neküin, lotsa tü eküülü aapünakat namüin. Jo'uuyuule ne'e süpülapünaa naippiruain, ayatüinjatüin tü nachirakat waneepia, nnojo shia eküinjanain eküülü sa'ato'ujee, alu'u tü nalatapa süchikijee aippirua kashi, tü kasa aapünakat namüin, wüin, anainjatü sukuaippa. Chiiruajatkat pütchi, jia eeinjatüin kottüin tü namakuunasekat nanain. Müin kottüin tü makuunakat nanain wane jintüi, anainjachi, nnojoishi jooweechin süpüla wanülüü, nnojoleechi nia e'iijain, nnojoishi jooin süpüla shunui, nnojoleechi kasain jooin nia apüla, süka jamüin kottüin tü namakuunasekat nanain chi jintüikai. Shia apünüinsükat pütchi, jiyaawatüin saa'u jiakana eiyuukana otta ashiikana maa'ulu yaa. El cáncer puede manifestarse de muchas formas y no siempre avisa con dolor. Cambios en el peso sin causa aparente, sangrados inusuales, bultos, heridas que no sanan, tos persistente o cansancio extremo son señales de alerta que no deben pasarse por alto. Reconocer estos signos y consultar a tiempo pueden marcar la diferencia. Escuchar a tu cuerpo también es una forma de cuidarse. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Pütüjaa aa'u tü wanülüü cáncer münakat sünain manülin shia, wattain saalii kasa e'nnakat sütüma, aisü, a'wanajaasü sukuaippa wayuu sütüma. Ee'iraka namüin, eein kochoo'oin sünain e'nnojotpü'üin pünain, otta müsia mashatüinsat kasa eekai e'ikaain yoolin pünain sütüma, otta müshi mapüsakai ma'i paa'in waneepia sütüma tü. Piirakaale sümüin wane'ewai tü painkuu aa'in. Eein o'unamaatüinjachi pia sünain e'reje'eraa sümaa pünaliraiwa. Jütüjaanaiwa aa'u tü wanülüükat süpülapünaa mayeein pia jütüma. Tü EPSIkat Anas Wayuu, anaa, achajaajiraasü wakuaippa süpüla anaa. Anajüna aa'uchii waya natüma na anajüliikana süpüla anaa. Finalmente, doctor, ¿cuáles son las señales de alarma en los niños con IRA o EDA que indican que debemos acudir de inmediato al servicio de salud? Süchiiruajatkat asakiraa nümüin tü ouktotkai, müsü tia: jarat wayaawatüin süka aka müin wane jintüi ni'iijale otta nüchecheru'ule nütüma nia shunui, kasa niyaawase süpüla wainkuuinjatüin aa'in wawataamata. En el caso de las infecciones respiratorias, debemos consultar de inmediato si el niño presenta dificultad para respirar, respiración rápida, se le hunden las costillas al respirar, fiebre persistente o un decaimiento marcado. En las enfermedades diarreicas, las señales de alarma incluyen signos de deshidratación como ojos hundidos, mucha sed, decaimiento, vómitos persistentes o incapacidad para beber líquidos. Reconocer estas señales a tiempo y buscar atención médica puede prevenir complicaciones graves. Anuule joo süpüla jiyaawatanüinjatüin aa'u jarain shapataainjatüin tatüma wane tepichi, wane wayuu, wane eyüü ashii, müin aka eere türa wanülüükat naa'in chi jintüikai. Palajana tü shunuikai achecheru'uküleein sütüma wane jintüi, piyaawatüinjatü aa'u chi jintüikai motsüin naa'in, isasü nüchiki asanalaa naa'in. Otta müsia pi'rüin tü nuwatsüchonkat, müsü jütükülajirawaakai sütüma motsüin tü naa'inkai, kakuain tü naa'inkai, kee'irain nuluwain. Otta nia, nnojotsü naa'in waneepia, nnojoishi ekeein sütüma tü oushuwaakat, pejeewasü naa'in. Otta sütüma tü e'iijaakat, ji'rüinjatka tü palajana. Palajana, jososü no'uiru'u, jososü kasa süpüshua otta keinotsü tü yaakat sawatachon ni'ipo'unain sünain nikii. Otta nia, miyaasüshi waneepia, nnojotsü naa'in, eetshi waneepia. Otta müsia, isasü nüchiki achujawaa, nnojoishi ekeein chi jintüikai, müin aka mmeturule türa e'iijaakat naa'in, nnojotsü naa'in sütüma. Müsüse jiyaawatüinjatü aa'u türa shi'ipapa'akat wane kasa mayeinru'u wane jintüi, ju'uniramaatüinjachi e'reje'erü, nnojoishi eein jümüinjachin jipialu'u jütüma. Jütüjaa saa'u chi jintüikai jo'uukai, matsüinsa naa'in otta nia jooshi süpüla tü wanülüükat. La tos, la fiebre y la dificultad para respirar pueden ser señales de una infección respiratoria aguda. Estas enfermedades afectan con mayor frecuencia a niños y adultos mayores. Para prevenirlas, lava tus manos con agua y jabón. Cubre tu boca al toser o estornudar y evita el humo de leña o cigarrillos dentro del hogar. Mantén al día las vacunas y consulta oportunamente si los síntomas empeoran. Prevenir está en tus manos. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü oonojookot, oushuwaakat otta tü isakat achiki nüsanaleein naa'in wane wayuu otta müsia türa ayuuisü nüsoso wayuu sütüma, ee'irakaajünüin jümüin, jiyaawatüinjatü aa'u wane'ewaire jukua tü nüsanalakat naa'in chi jintüikai otta na müle'uyuukana, laülaayuukana, süka jamüin, jooshin naya süpüla. Jaa'inmajiraapa waneepia, u'uleja ajapulu'u joo, ajapü süka jabón otta müsia otta ke'icheera jia, müin aka shunuire jia, jüshoujaainjana nüshoko'olu jütüna. Jaa'inmajiraapa. Nnojo pejeein jia sünain siki, jü'ite'erü tü makuunakat jünain. Aneena jia maalü jütüma, aa'inmajiraasü wayuu süka türa mülein jia. Tü EPSIkat Anas Wayuu, achajaajiraasü wakuaippa süpüla anaa. Anajüna aa'uchii waya natüma na anajüliikana saa'u anaa. Agradecemos al doctor Franklin Sarabia, médico pediatra y líder experto en salud infantil de la EPS indígena Anas Wayuu, a Reinaldo Ipuana, nuestro traductor en wayuunaiki, y a todos los oyentes por estar conectados con Tú y Yo Hablemos de Salud de la EPS indígena Anas Wayuu. Los esperamos el próximo viernes y recuerda que juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Anayaawatse joolu'u saa'u jaapüitpain tü pütchikat, tü aa'inmajiraawaa na tepichikana suulia türa e'iijaakat otta tü shunuikat jo'utkalüin maa'ulu yaa. Nnojotsü ne'e shiain jooin tepichi süpüla, jooshii na laülaayuukana, aa'inmajüneeshii maa aka wane tü jo'uuyuu, süka jamüin, matsüin aa'inchii maa aka wane jintüi jo'uu, matsüin naa'in süpüla makat aka tü. Anayaawatse saa'u jiakana wüinpeje'ewaliikana, wopuje'ewaliikana otta uuchitu'ujünakana, chajanakana palaainma, sünain naapüin tü pütchikat otta aa'inmajaainjanain naya, nayaawatüinjatüin saa'u nukuaippa wane jintüi ni'iijale otta neetüle. Talatshii waya sümaa saapüin jia otta soto jaa'in tü pütchi münakat waneepia jümüin. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa.